Kimbote, kimbote kwa ana ne Kongo. Ampangi zame, longi kwani nzole vanika ko kwa ana ne Kongo. Longi kwani. Ka diambu die sivi kwani ko. Kansi, ampangi zame, kuna tutuka eto, akutukamba vo e diambu na dibwa, ka dikala ye mbuta ko. Dikala lumbu, e diambu die lufwa, diambu die longo, diambu die kindu, diambu die kiese. Konso diambu kaka. Ka dikala ye mbuta ko. Ye wau ku Mputu twiza. Fwete mona vo ankaka, e diambu na dibwa kamonika ko. E kuma, mbuta kenina. Nani kuna kaba mbuta kuna diambu tunanga diau? Kukumona ko. E nkangu mpe kavanika ko. Diambu na dibwa, yani kamonika ko. Na luntwikila nsangu, kamonika mpe ko, kabokela mpe yatu ko, e kuma mbuta kenina. Nge twa kumbokela, na kala kaka nleke yani mbuta, fwete mona vo diambu twa kunkamba, kanile diaka mfunu ko. Nanga vo nkundi ani, eninanga mvula mosi, vo kikundi eninanga kiau kizowa. Kuna vangilanga mama mbi. Mukuna sweka minanga. Fwete mona vo diambu diau. Ele bulanga yani ko. Kansi na kabataka, na kabwile kaka e diambu, fwete mona vo saka babe kimena. Na kabwile kaka diambu kimena. Diambu ki ntintu lina vanga. Oh. Wau e nge mbuta uninanga, vo sengo uninanga. Upite va ntoto. E Mfumu Nzambi tangwa venge yatu, kavangi tete nge, e nge kuti okonde se ye ngudi. Venge tete nge uninanga mbuta. Wizi kutuvangi yetu. E dina vo, e diambu na kamba nge, kumonika ko kinga nze. Kuzola vanikanga nkangu ko. Kuzola kwenda mu mambu ko. Kuna kwenda, na wende ko kusina vanike nkangu. Kansi na bwile diambu, se babe yatu. Atu eza, eza vanike nkangu. Kuna diambu diakwe ngeye. Ampangi zame, longi kwani twavanika. Mano Afonso Keva Kikita Ntumitangwa. Domingos Uveto kele kuna Bélgica. Longi twavanika. Godinho, nge zola vo mbuta ame. E mono ka kutsuka ko. E wa Godinho, longi twavanika mono. Kuluzingila nge no babi, soba. Mupoba ngininanga e Kaila, e nge nleke ame. Luzeye kikulu. Lutomene zaya kikulu. Leonardo Nzolivonda. João Luzaisu. E luzaya dio, lemvuka. Mukena vanika ngina e longi. Vo kivovele ko Abreu. Vo kivovele ko vo mbuta muntu. Nani bwidi diambu vo, e yandi kamonika ko muna mambu. Vo muna mambu kumonika ko rive kono. Kuna Suíça, mukamba ngininanga e kanda, nze vo kuna Suíça, yeno bwana lubwananga e diambu na dibwa. Fwete mona vo, luele lunivaniki nkangu vo, tukala va kimosi. Kawako, lurelu, pasha. E wa kwaku Londres, e diambu na dibwa, na kamba mbuta aku vo, oh, nge twa kukamba e diambu, nleke uninanga, wa kimpangi mono, nge na babe mbuta. E mbuta kaka kakamba e diambu, pere mulangi, i una vangila nge mama. Eh? Mano Fula Douglas. Mano, mokena tumokena, vwanda tuvwanda. Nge diaka utele nkangu nze vo nge vo nleke. Nani ndiona na mfinga, e Nzombo fwemene. Manu, kamono ko. E mpopo kuna nwaku. Se tuvanga entrevista ukamba e kanda. Kiala Kubila, kuna Irlande. Antonio Ndofula. Desculpa. Firenze. Eno luninanga ku Irlanda. Kiambote kieno. Kansi e mono, pene longi. Vo kipene longi ko vo, yandi kutu, salu kiandi kuna koko di kaka. Yandi, salu kiandi kuna vovi kaka. Mama Mandebika, Veronica, Maître Djibril, mubanika ngina nge longi, e nzo luvonda. Kienga kietuya, mubanika ngina nge longi. Nge kutu, kuzola vova ko, e nge kutu, e diambu, ani kule, e diambu na dibwa, dibwidi kaka. Na kambe mbuta diambu tunanga diau, vo kuna e ntangu ko, utwike ya e nkangu. Ukambe ya leke. E diambu kadisola ko. Katwa vovela diambu dia lufwa ko. E diambu, diambu kwani. Diakala mambu ma longo, diakala mambu ma kanda, diakala diambu dia kindu, e diambu na dibwa, na kamba, na lomba e longi diaku, na mona vo bakidi ntangu, wiza. E nzevu ze mpembe ka kimbuta ko, kansi e ngangu muntu. E ndiona uninanga e mbuta, e ndiona wanu kini e ngangu. Lulemvuka, yandi abokilanga e mbuta. Kansi na kala e nsuki ze mpembe vo, nzevu ze mpembe, ze konda mfunu, ze konda e ngangu, kuna mbuta ko. Nana mvula zakwe ngeye. E kuma muna ntu aku mu konda ma. Fwete mona vo, e ndiona uninanga e nleke, uninanga e osikila. Yandi abokila keza, kabaka e mbubu. Kakamba e kanda. Kamono ko. Ambuta asisa o Godinho. Kawa ko. Kawa ko. Emmanuel Dialungila. Au vo, Emmanuel Dialungila. Emmanuel Dialungila. Yoyo i nkumbu ani yani. E mpangi mu nkento, yandi vo, Manzambi, kwe tela dio tamba, i nkumbu ani yani. E mpangi ni unketo. E ndiona kutu, e yandi kutu kuna nakala ku France, kuna dambu kimoni ko, okonda e nkumbu otuka ku nti okonda se ngudi. Nabo wa nkumbu ani futi mona vo, mbuku na fwe mingeni nanga. Kuna dambu ku se tambi ko, mbuku kamba ngeni nanga. Otuka ku nti. Mama wa Nzambi, unkambe. A mpangi zame, diadi i longi ngakala diau de bani kikanda. John Dibanzila, Manu Zakaria Mayala, Manu Masivi, kimbote kieno. Pastor Santos, e ndiona mbuta ame. E ndiona mbuta ame. I nkento ane. Nossa cunhada, kimbote kieno, irmão Nshora. I nkento aku. Kimbote eno kulu. Napilakana nkumbu, kapafwidi diambu ko. Se tomokena kweto. Kimbote, diodio i longi ngakala diame na lumbu ki unu, ko kanda dia ukulu, dia Ne Kongo, Nene Champion. Pene longi, pene longi, ko kanda dia ukulu. Ani kule mampasi, Antonio Kasa, kimbote kiaku. Lota masala. Se foko. Tamo junto.